Tütse nye pü kra thüchi mu hie pü ngu thüchi hie sürü, hie sürü pü che i class künalü ba no hihi lüsida hihi Angami tu che pü phiyo. Süna i tsühi lüsida hihi pe no anü no i phi ba yo. Süna i lizo choko i phi sü do. Sülüdo a külhüzho tho tütha, tütse nye, tütse hethüna mu tütha lü bata süzi hu. Sa phi ba. Ne pepe nu cha, ne pepe nu tütse pütü, zo pe ba ni kho kesü chewe, khisarü na zü kethu ra tsü. Kephi do sozü rü po gi, gi pezü rü khru phe no rü, he fe keti chüze sü keba, si chü se hu phe hu re ke, he kethao mo zü le di no, no rü mo zo a rü kehu tsü, keja ki we a kho mo di no, a vü nu we tu tsu kenu rhe, kele zenu a kho le shiu. A vü ni hu cha, a vü ni hu kere nü tsa, u kinumi mo zo u de rhe, mo ve i di so kesi pü rha a tsü, deri no he kha pese, mi kethao tsü a ro che vü. U ramia nye khru nye he nye nye, keja nye we se, se nu le ra, ke he sü phe he zü pe ke lhu, ne nu hao su tsü di she vü, a thu a nu vi ke mo se, ze vo khe nu tho le i zo. Chüze melu, chüze melu kevü da pie, hepenu vo khasü di nu, ne kethao ketso liro, a zie hie, kenünü lhikhrü, kemi ve yalu, ani kerü. A kesu nu cha, a kesu se vo thenupfü su cha, lemu lemu a se nu, ketsu nhe we tine, kesi se, mehe thesoleni ko fehe, zo vor mu zo se a khu vü, tsezü se vo a kethao tso, kemo chelu hera tu thenü, mha mezü rho cha melu kha, zo zü tu mu ha tso tsü lo, keja ki we kinunu po tsa, kesu we zü hu ro hu lo. Va kherü nu cha, va kherü nu tsa, Levi donu sumi ne ni di, Levi donu hie ni va kherü, va kherü nu tsa nu ze nu hie, hie pezü di so nu rü ge tsa, mi we kezo tsa nu mha ye tsa, zo zü deri hie we ba zo zo mhu tsa, a zo bu tsa, kho nu sü pfü ne sü ki rü hi, phe nu pe ku ne me khru gi du, ka zo phe tsu rhe zo su di nu, cha rho me rhe ka ke lho ya ho, lu la tu ra chü mo tsa, therhumi nu lu pü se ra, zü ri nu sü tsü kele la nu, lu la ya ho, rüzemi niu. U theme we cha, u theme we ketho mu kezi, si le mo di mha pete mehu tuyo deri Jehovah de we, medo se re mha pete ki ja, mha le mo di va vü tha vo, u keni ko Jehovah mo zü, ba cha le lho de ha rü ka le, kele u ki mi ketsü u vi, pe re ki kemetho u vi, kele ki kemeti u vi, sümetse ki mha kesi u vi, u Niepuu derü nü mo di nu, ropfü ti sova jo keva se, sübi keka pu pha kelü zü, u Niepuu vo di sü ra nu, u khremero u medoro sa, keba ki ve po pfü kelemi, khunhe mori khunhe, vilo tso di ti ki lhu ta tio. And then lizoko thüzüko shi khasün thaza de he. De. Kenize, collected by Mr. Rüzhükhrie Sekhose, Assistant Teacher, Government High School, Kohima. Fifth edition, published year 1960. 1960.